Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талуння темаэз йылісь. Локтан субботаӧ участковӧй уполномоченнӧйез порйӧтӧны ассиныс профессиональнӧй вежалун. Кыдз вермыны диабет, веськӧтіссез висьтасисӧ здоровьелӧ козьналӧм мероприятие вылын. Кыдз карись адззӧм кычаннэзлӧ кошшӧны горт, кытшӧм судьба морт сетӧ понлӧ. Ноябрь 17-ӧт лунӧ участковӧй уполномоченнӧйезлӧн службалӧ тырӧ 95 год. Эта службаыс заслуженнӧя лыддисьӧ ответственнӧйӧн и коланаӧн быд морт понда. «Бур лун, ме тіян участковӧй». Этна кыввезсянь пондӧтчӧ полицияын службаись быд сотрудниклӧн лун. Участковӧй служба — этӧ уджлӧн торья фронт, медважнӧй правоохранительнӧй органнэзлӧн системаын. Службалӧн основаӧн лоӧны преданнӧй уджлӧ морттэз. Сегодня служба участковых уполномоченных полиции одна из наиболее важных в системе органов внутренних дел. Основу этой службы составляют преданные своему делу люди. Участковые уполномоченные полиции наделены широкими полномочиями практически во всех направлениях деятельности органов внутренних дел. Ежедневно участковые решают различные проблемы населения на вверенных им участках, занимаются профилактической работой, выявляют и раскрывают преступления, вносят значительный вклад в дело укрепления общественного порядка и общественной безопасности. Россияись МВД-лӧн «Кудымкарский» нима межмуниципальнӧй отделын служитӧны 23 участковӧй. Только таво нія осьтісӧ 130 преступленнё. Адззисӧ 1000-ся унажык административнӧй нарушеннё. Участковӧй уполномоченнӧйезлӧн контроль увтын 2000-ся унажык морт, кӧдна сулалӧны полицияын учёт вылын. И кытшӧм бы сьӧкыт ноша эз вод сотрудниккезлӧн пельпоннэз вылӧ, участковӧйез пыр готовӧсь локны отсӧт вылӧ. Стаж работы в участковых уполномоченных полиции составляет 5 лет. Я обслуживаю административный участок номер 21, который входит в Белоевское сельское поселение, а именно село Белоево и прилегающие к нему деревни. Заявления поступают разного рода, как от краж, так и обычными семейными скандалами. На каждое сообщение приходится реагировать, выезжать, проводить проверки, принимать законные решения. На каждое сообщение мы готовы всегда отреагировать, прибыть в кратчайшие сроки, помочь людям разобраться в их сложившейся ситуации, ну и по ихним заявлениям принять законные решения. Участковӧй уполномоченнӧйезӧн обслуживаемӧй территорияэз паськытӧсь, оліссез уна, а обращеннёэз быдкодьӧсь. Полицейскӧй профессиялӧн этна представителлез достойнӧя керӧны ассиныс служебнӧй долг и кужӧны уджавны отиркӧт. Здравствуйте. Участковый уполномоченный полиции Попов Игорь Сергеевич. Что у вас произошло? Адззыны контакт вермӧны быдӧнныс и быдӧнныскӧт. Кудымкарись 12-ӧт и Климово микрорайоннэз да карлісь юго-восточнӧй часть обслуживайтӧ Артемий Васькин. Сы административнӧй участок вылын олӧ 4000 гӧгӧр морт. Отсасьӧ быдыслӧ. Участковӧйӧс тӧдӧны, доверяйтӧны и уважайтӧны. Если что, обратишься, поможет. Приходит, проверяет, что где как. Ничего, хороший это участковый. Видзны лӧнь и порядок карын отсалӧны нія, шуӧны татӧн оліссез. Участковӧй уполномоченнӧйез йылісь баитӧны только бура. Я про участкового только хорошее могу сказать. Он нас вообще любыми вопросами, вот к нему подходишь, он объяснит. Он как тут вот, знаете, свой человек, как бы спокойнее, он всегда приходит, спрашивает, проверяет. Он вообще у нас такой парень. Мы всегда Артём, Артём, потому что он молодой, мы как бы уже в возрасте, и как бы ничего даже вот, знаете, очень спокойный. Он такой вот, как бы сказать, редко такие бывают. Вот любое время ему позвони, вот надо что-нибудь, вот он всегда посоветует, всегда вот скажет. Локтан вежалун одзын участковӧй уполномоченнӧйезлӧн профессиональнӧй праздникӧн полицияись сотрудниккезӧс поздравитіс юралісь. Сія рад, что эмӧсь надёжнӧй морттэз, кӧдна бура керӧны удж. В преддверии юбилейной даты особо хочу отметить наших ветеранов, отдавших лучшие годы данной службе. Сердечно поздравляю вас, дорогие ветераны, с праздником! Желаю вам крепкого здоровья, оптимизма, душевной энергии на долгие годы. Я выражаю слова глубокой благодарности семьям и родным сотрудников органов внутренних дел, которые хранят тепло домашнего очага, разделяют успехи и неудачи, с волнением и тревогой ждут их со службы. И, конечно же, я поздравляю весь личный состав отдела участковых уполномоченных полиции с профессиональным праздником. Желаю вам здоровья, жизненного оптимизма и успехов в службе на благо жителей нашего города и района. Профессиональнӧй праздник лунӧ нія сідзжӧ пондасӧ синйыны порядок сьӧрын. Эта профессияыс вежалуннэз оз тӧд. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Юсьваын шогмӧм ДТП коста доймисӧ нёль морт. Мый лоис трагедиялӧн причинаӧн, тӧдіс миян корреспондент Дмитрий Буланов. Авария с участием четверых пешеходов произошла прямо возле детского сада на улице Центральной. УАЗ наехал на людей в вечернее время. Под колёса попали двое маленьких детей, 2 и 3 лет, их мама и бабушка. Они возвращались домой из детского сада. По предварительной информации, семья шла по правому краю дороги в попутном направлении. Оборудованных тротуаров на улице Центральной нет. Конечно же, вот это и это. Самое главное — тротуары, по которым дети, наши воспитанники, с родителями должны безопасно добираться до детского сада. 60-летний водитель УАЗа вызывать сотрудников ГИБДД и скорую помощь не стал и поспешил скрыться с места ДТП. Возможно, потому что не имел водительского удостоверения. Да еще и не исключено, что выпивал перед тем, как сесть за руль. Виновник ДТП скрылся с места происшествия. По горячим следам сотрудниками полиции данный гражданин был задержан и доставлен в отдел полиции. У водителя имелись признаки алкогольного опьянения. Пострадавшие на данный момент находятся в Кудымкарской больнице. Медицинская помощь была оказана своевременно. У всех преимущественно травмы головы. Состоянию жизни несовершеннолетних ничего не угрожает, они стабильное состояние здоровья. Женщина 22 лет, также состояние стабильное. Состояние тяжелое у женщины 56 лет, получает медицинскую помощь в полном объеме. По факту происшествия возбуждено уголовное дело. Какое наказание ждет водителя, говорить пока рано. На данный момент сотрудники ГИБДД устанавливают все обстоятельства произошедшего. Дмитрий Буланов, Александр Рябков, Вести Пермь. Му шар пасьта ноябрь месяцӧ чулӧтчӧ пессьӧм сьӧкыт шогӧткӧт, диабеткӧт. Эта лун кежӧ чулӧтчис мероприятие, йитӧм эта могкӧт. Диабет — сьӧкыт шогӧт, кӧда быд годӧн паськалӧ. Талуння лунӧдз эз адззӧ эта шогӧтлісь веськӧтчансӧ. Сійӧн быд шогалісьлӧ колӧ ас кадӧ сетны анализзэз. «Наше здоровье в наших руках» нима мероприятие чулаліс диабеткӧт вермасьӧм лун кежӧ, кытӧн быд локтісь вермис проверитны вир, тӧдны здоровье видзӧтӧм сьӧрті уна коланасӧ. 15 ноября отмечается Всемирный день борьбы с сахарным диабетом. И именно этому дню посвящено наше сегодняшнее мероприятие, которое организовал Коми-Пермяцкий филиал Центра медицинской профилактики совместно с культурно-деловым центром. Сахарный диабет является очень распространенным заболеванием, которое приводит к инвалидизации населения. В общем, с целью именно выявления раннего, да, проводится этот день, для того, чтобы жители нашего города, гости нашего города могли определить свой уровень сахара в крови. Пройдут лекции, которые прочитают доктора для людей, которых уже сахарный диабет, или для вот именно для тех, кто интересуется своим здоровьем, для профилактики этого заболевания, что нужно делать. Ӧксьӧм вылын позис сетны вир, тӧдны сахарлісь уровень. Эта процедурасӧ оз ков кольны бокӧ, медбы одзжык тӧдны шогӧт йылісь. Медиккез шуӧны, мый вирлӧн анализ вермас висьтавны да сувтӧтны шогӧтлісь одзланься паськалӧм. Сейчас мы будем брать кровь на сахар. В норме у здорового человека сахар до 5,5. Но так как здесь у нас есть люди, страдающие диабетом, мы норму не устанавливаем. У каждого норма своя. Для здорового человека после еды это нормально. Если натощак, этот показатель повышен. Мероприятие вылӧ сідзжӧ локтісӧ том отир, кӧдна нуӧтӧны диабетлӧн профилактика сьӧрті отсӧт. Нылочкаэз измеряйтісӧ локтіссезлісь давленнё да мӧдік показателлез. Нія ыджыт охотаӧн нуӧтӧны ассиныс мог, отсалӧны пӧрисьжык отирлӧ видзӧтны асланыс здоровье сьӧрын. Сегодня профилактика сахарного диабета. Мы пришли, чтобы помочь измерить сахарный диабет, заполнить документы от волонтерства. Я измеряю артериальное давление, Алена пишет данные, измеряет вес. Ӧксьӧм вылын позис не дзир сетны анализ да тӧдны мӧдік показателлез, но и кывзыны лекцияэз, кытісь туйис тӧдны здоровье сьӧрын видзӧтӧм сьӧрті правилоэз. Эттшӧм мероприятиеэз лоӧны коланаэзӧн, эд не быд пырся отирлӧн эм кад да сьӧм локны больницаӧ. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Челядь понда лэдзисӧ виль разработкаэз, кӧдна лоасӧ ыджыт отсӧтӧн коми-пермяцкӧй кыв велӧтікӧ. Коми-пермяцкӧй кыв велӧтӧм понда медбӧрья кадӧ петӧны быдкодь разработкаэз, кӧдна лоӧны ыджыт отсӧтӧн не только челядь понда, но и велӧтіссезлӧ. Чожа коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті уроккез вылын пондасӧ уджавны виль тетраддезӧн. Медодзза классын велӧтіссез вермасӧ уджавны пропись-тетрадь отсӧтӧн, а куимӧт да нёльӧт классэз понда вӧлі аркмӧтӧм фразеология сьӧрті удж. Вот эттшӧм мича, басӧк, сӧстӧм уджалан небӧг петіс миян челядёккез понда. Эта прописсез вылын уджалісӧ миян студенттэз, кӧр гижисӧ ассиныс дипломнӧй уджжез Валентина Васильевна Федосеева кипод увтын. И ме чайта, мый эта отсӧтыс лоас челядёккеслӧ бур, бытшӧм именно отсӧтӧн асланыс коми-пермяцкӧй кыв велӧтӧм коста. Фразеологизммес быд кылын нія ассямаӧсь, ми нійӧ тожӧ тӧдам. И вот челядёккес мед буржыка велӧтісӧ, мед бура запомнитісӧ, ме чайта, мый эта уджалан тетрадьыс лоас ӧддьӧн бур отсӧтӧн. Эстӧн сетӧмась заданнёэс ӧткӧ адззыны, ӧткӧ думайтны, тӧдмавны ребуссэз, кернытӧ серпас, гижнытӧ серпассэз сьӧрті фразеологизммез, и быдкодь, быдкодь уджыс пыртӧмась эта уджалан тетрадяс челядёккез, кӧдна велӧтчӧны куимӧт, нёльӧт классэзын. Эна виль небӧггез вылын уджалісӧ карись педагогическӧй колледжлӧн студенттэз. Асланыс уджжезын нія нуӧтісӧ колана мог, медбы школаэзын кокньӧтны велӧтіссезлісь удж да зорӧтны челядьлісь роднӧй кыв дынӧ интерес. Быдӧс материаллэз вӧлісӧ бытшӧма бӧрйӧмӧсь да апробируйтӧмӧсь округись школаэзын. Ыджыт пай виль разработкаэзӧ пуктіс колледжись коми кыв да литература сьӧрті велӧтісь Валентина Федосеева. Миян эм специальность преподавания начальных классов, да, и миян эмӧсь группаэз, кытӧн челядьыс готовитчӧны уджавны именно коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті. И, конечно, эта пропись сьӧрті нія пласӧ уджавны уроккез вылын. Миян эм предмет методика преподавания коми-пермяцкого языка. И, конечно же, ме кыдз велӧтісь, кӧда лоа велӧтісьӧн и понда уджавны челядёккӧт, должен тӧдны, мый эм вильыс и кыдз сы сьӧрті уджавны. Сійӧн методика вылын, конечно, студенттэз пондасӧ уджавны. Эттшӧм виль велӧтчан небӧггез пласӧ петны и одзлань, потому что удж мунӧ, эмӧсь авторскӧй коллективвез, кӧдна уджалӧны не только начальнӧй классэз понда, но и уджалӧны ыджытжык классэз понда. И ме бы кӧсйи висьталны нія челядёккезлӧ, кӧдна велӧтӧны коми-пермяцкӧй кыл, медбы нія пыдынжыка тӧдмасисӧ, тӧдісӧ миянлісь ассиным кыл, потому что сія ассиным. Мийӧ коми-пермяккес, сійӧн и коми-пермяккес, мый мийӧ не только тӧдамӧ, но и баитамӧ и велӧтамӧ ассиным кыл. Мог виль тетраддезын аркмис важын ни, сідз кыдз вачкисяна уджжез важмисӧ и эз лӧсялӧ виль велӧтчан стандарттэзлӧ. Талун жӧ эна небӧггез бытшӧма пырасӧ уроккез вылӧ, кӧдна сьӧрті велӧтіссез вермасӧ аркмӧтны быдкодь удж, а велӧтчиссез пыдынжыка тӧдмавны мам кыв. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Локтан годӧ индексируйтасӧ сельскӧй хозяйствоын уджаліссезлісь пенсияэз. 2019 годӧ правительство пыртӧ законодательнӧй поправкаэз материальнӧй отсӧт вылӧ. Сельскӧй стажӧн морттэзлӧн содас страховӧй пенсияэзлӧн тор 25% вылӧ. Эттшӧм надбавка лоас сетӧм торья условиеэз сьӧрті. Во-первых, должно быть не меньше 30 лет стажа в сельском хозяйстве. Во-вторых, пенсионер должен проживать на селе. И, наконец, он должен быть неработающим пенсионером. Списки должностей, профессий, производств и организаций, работа на которых даст право на надбавку, будут утверждены правительством Российской Федерации. Согласно проекта, в стаж работы в сельском хозяйстве будет включен период трудовой деятельности всем работникам, независимо от профессий, должностей и специальностей, работавших в колхозах, машинно-тракторных станциях, совхозах, агропромышленных предприятиях, крестьянско-фермерских хозяйствах до 1 января 92 года. Перерасчёт керасӧ заявленнётӧг, ежели выплатнӧй делоын лоасӧ ӧктӧмӧсь быдӧс колана документтэз. Не распространится льгота на прочих жителей села, которые работали в других сферах: школах, сельских советах, фельдшерских, акушерских пунктах и других организациях, либо переехали на постоянное место жительства в село, заработав трудовой стаж в городе, аграрии на пенсии, выехавшие из деревни в город. Перечисленные выше требования являются одинаковыми как для мужчин, так и для женщин. Быд пенсионерлӧн, кин уджаліс или ӧнӧдз уджалӧ сельскӧй хозяйствоын, эм возможность вайны пенсионнӧй фондӧ документтэз аслыс. Перерасчёт керасӧ локтан годӧ. Вӧрись кычаннэзлӧ отсаласӧ адззыны горт. Кыдз нія быдмисӧ кӧдзывкар позын. Мама очень контактная, добрая. Четыре щенка и их мама приживаются в вольере. В Кудымкарский приют для бездомных собак их привезли из леса. Долгое время домашние животные выживали в дикой природе. А пятнышки — это смола. Мы со временем их сострижем, счешем. И по внешнему виду не поймешь, что они жили в лесу. Упитанные, крепкие щенки. Нашел животных Антон Кольчурин. Сначала на обочине дороги увидел взрослую собаку, решил подкормить, а после она привела мужчину к щенкам. То есть я когда приехал, собаки, эти сами щенки, они грызли кору деревьев. Щенки очень боялись меня. Мы приехали на следующий день с другом и вылавливали их, можно сказать, там, по всему лесу бегали за этими щенками, чтобы их хотя бы как-то выловить. Пытались подкормить. В лесу пришлось наблюдать странную картину. Щенков мама поселила в большой муравейник, вырыв там своеобразное гнездо. Вокруг было много поваленных деревьев. Одна из версий, что в такой обстановке собака пыталась защитить свое потомство. Как говорят ветеринары, щенки прожили в лесу больше месяца. Все это время они находились в муравейнике. Но в это время уже холодно, и муравьи уходят, и поэтому они щенкам не мешали. Перед тем как попасть в приют, ветеринары сделали все необходимые прививки, вылечили от обычных болезней бездомных собак. Сейчас щенки здоровые, и несмотря на то, что пока боятся людей, специалисты уверены, что в новой семье приживутся без проблем. Если люди их возьмут в новую семью, люди не разочаруются, потому что щенки очень ласковые, щенки очень тянутся к людям, несмотря на то, что они жили месяц в лесу. И думаю, что если им нужна будет в дальнейшем помощь, они обратятся к нам, мы всегда поможем в этой ситуации. В муравейнике приходилось ютиться пятерым щенкам. Одному дом уже нашли в Косинском районе. Четверо в приюте, в тепле и постоянное трехразовое питание. И, как другие постояльцы, ждут своих хозяев. Дмитрий Буланов, Александр Рябков, Вести Пермь. Этнокультурнӧй центрын чулаліс гажа быдгодся лён вежалун. Лёныс важ кадсянь лыддиссис колана быдмасӧн, эд сыись керисӧ дӧра, кӧда пасьтӧтіс быдсӧн семья, пыртісӧ сійӧ и сёянӧ. Талун жӧ этӧ быдмассӧ позьӧ пантавны шоча ни, но аслас полезнӧй свойствоэзӧн ӧнӧдз кольччӧ вермисьӧн. Карись этнокультурнӧй центрын чулаліс быдӧслӧ тӧдса ни лён вежалун, кытӧн гӧссесӧ видзчисисӧ гажа орсаннэз, мастер-классэз да мӧдік берся. Мы решили напомнить былую славу льна и рассказать подрастающему поколению о том, что такое лён, о том, как появляется льняное полотно, и о том, какое важное значение он имеет в жизни каждого человека, потому что из льна делают масло, лекарственные препараты различные, ткани изготавливаются и много-много чего другого. Лён йылісь челядь тӧдӧны етша. Сійӧн челядь садісь уджалісь лыддьӧ колана могӧн тӧдсӧтны пиэзӧс эта быдмаскӧт. Эта понда сія локтіс татчӧ, медбы буржыка тӧдны, кыдз интереснӧйжыка висьтасьны эта йылісь челядьлӧ, содтыны коми-пермяккезлӧн олан йылісь виль тӧдӧммез. Мы зачем пришли? Посмотреть, какой сегодня будет праздник, что будут делать из льна. Поучимся сейчас вот этому древней коми азбуке. Напишем вот на эти квадратики какие-то буквы, чтобы показать в детском саду детям. И ыджыт, и учӧт локтіс татчӧ тӧдсасьны коми-пермяккезлӧн кӧркӧся оланкӧт. Челядьлӧ вӧлі интересно видзӧтны, кыдз кыйӧны половиккез, асланыс пондывны гижны древньӧй коми алфавит вылын, серӧтны коми-пермяцкӧй орнамент. Кужись киа инькаэз вурӧны дӧраись басӧк паськӧм, эд эта материалыс оз вачкись мӧдіккез вылӧ. Сылӧн уна полезнӧй свойствоэз: жар погоддя коста лёнісь вурӧмыс оз сет жаравны, а кӧдзыт коста шонтӧ да и тырмӧ дыр кежӧ. Сідз, вежалун вылӧ инька локтӧм ас вурӧм платтеӧн, этшӧм басӧктор мастерица гардеробын дзир не ӧтік. Вещи, которые вот сейчас на мне, это вот именно крой народный, это лён, это набойка, но уже в современном стиле, который можно надеть и на выход, и на повседневное. Лён, потому что он очень такой приятный, и его очень, очень приятно носить. Лён вежалун вылын отир не дзир гажӧтчисӧ, но и вермисӧ отсавны кагалӧ. Татӧн быд гӧсь вермис сетны сьӧм Юра Бабиков веськӧтчӧм понда. Гӧссез лыддьӧны, этшӧм благотворительнӧй акция лоӧ коланаӧн, кӧр быдыс вермас отсавны челядьлӧ. Есть у нас такой мальчик Юра Бабиков. Ему поставили определённый диагноз, и ему требуется помощь. Мы решили провести акцию в его пользу, собрать хоть немножечко средств в помощь родителям. Этнокультурнӧй центрлӧн площадка вылын уджалісӧ быдкодь мастер-классэз. Ӧтікыс ны коласісь вӧлі ассяма аслас чӧскыт дукӧн, эд татӧн висьтасисӧ да мыччалісӧ, кыдз позьӧ пыртны лёнсӧ сёянӧ. Шеф-повар лӧсьӧтіс салатэз, кытчӧ пуктіс лён кӧдзыс да ви. Сідзжӧ гӧссес пешлісӧ лён кӧдзыса печеннёэз. Челядьлӧ лоис сьӧлӧм вид чӧскыт да тыра витаминнэзӧн салат. Семя льна. На самом деле это очень богатый витаминами и минеральными веществами продукт. Наряду с такими продуктами, как семя тыквы, кунжута, из него делают очень вкусное льняное масло, которое используется также в кулинарии, в лечебных свойствах. Вежалун вылӧ локтісӧ уна быдкодь учебнӧй заведеннёэзісь челядь. Кинкӧ ны коласісь первуись видзис киас лён, пондыліс сыись лӧсьӧтны кудель да печкыны сунис. А кинкӧ важын ни тӧдса эта уджкӧт. Сідз, 11 годся нылочка мыччаліс, кыдз сія каттьӧ тюрикезӧ шӧрт. Эту нитку делаю, я потом делаю на прялку и как бы не пальцем, ну, мотаю на вот эту штучку, ну, как сказать, чтобы получилась вот такая ниточка на прялку, там прялка показана. Вот. И как бы потом можно эту нитку, из этих ниток можно что-то крючком что-то вязать или, ну, всякие поделки делать. Вежалун вылӧ локтісӧ и мӧдік каррезісь мастеррез, кӧдна торйӧтчисӧ асланыс кужӧммезӧн. Сідз, Анна висьтасис, кыдз одзжык мичӧтлісӧ дӧра. Эта уджыс лоӧ ӧддьӧн интереснӧйӧн. Челядьыс ыджыт вниманнёӧн кывзісӧ мастерӧс, керисӧ быдӧс висьталӧмсӧ. Это называется кубовая набойка, крашение льна в ткани с помощью куба. Куб — это название бочки. Вначале мы ткань набиваем специальным составом, вапой. Он защищает ткань от покрашивания. Потом мы её окрашиваем. Всё, что было набито, остаётся цвета ткани, а всё, что набито не было, становится синим. Что входит в состав? Это растение индиго, индигофера. Оно произрастает в южной полосе России. Железный купорос и известь. Всё, по сути, оно смешивается, это всё даёт настояться, и после того, как это настоялось, оно начинает красить. Состав очень едкий, если вы ткань покрасили, оно остаётся, ну, на долгие-долгие годы. Этнокультурнӧй центрын кыдз и пыр вӧлі гажа, быд гӧсь вермис адззыны аслыс мог, кӧда кольччис юрын дыр кежӧ. Быд годся вежалун помасис гора сьыланкыввезӧн да йӧктаннэзӧн. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян быдӧс, кӧсъям тіянлӧ бур шоччисян луннэз. Адззисьлытӧдз.